Kiya bu. Manu hangan su seejiq bu? Away Nokan. Away Nokan. Oh. Ukan Sapu ka tama mami. Ima tama su? Ukan Sapu. Oh, Ukan Sapu. Away Nokan ka isu da hami. Iya ka. Oh. Piya ka laqi na, piya tnsuway namu bu, mnsuway namu? Iya, Basaw Nokan, Tadaw Nokan wada haytay kiya, haytay Nihon. Tadaw Nokan, mi Basaw Nokan. Mi Iwal, yami Iwal. Ka qrijil. Iya ka, yaku da. Robo ma, Robo nasa. Bubu suncung. Robo han. Mi Iwal mu. Iwal Nokan. Basaw ka kasina Tadaw, Tadaw ka kingal. Wada haytay da sangkay. Wada haytay kida? Ini ada. Ini kida. Wah. Ora kiya. Piya ka laqi snaw? Wana Basaw uma mi Tadaw. Laqi kingal bubu ka Tadaw. Nya Tadaw bubu na. Oh. Ini tna bubu? Ini tna kiya ku. Oh. Tapas Walis kiya bubu. Ima bubu su? Tapas Walis. Tapas Walis. Oh, Tapas hangan bubu su bu. Tapas Walis. Wah, mangal dha qrijil cocang. Tama su. Kingal, iya ka sguluan kingal. Sama Iwal. Awi sama risa naris niya. Oh. Yami Tadaw Nokan, kingal bubu iya. Oh. Iya ka yami Iwal mu, uxay. Yami Iwal mu ka kingal. Iwal mi. Iya ka Lubi ramen. Oh. Kiya na kiya. Piya han kawas su da bu? Ha? Piya han kawas su da? 90. 94 da han. Iya, kiya do. 94 da hami. Ini hari kbiyax sa da bu han. Ini kbiyax sa da. Ini hari kbiyax qaqay su. Naqah pungu. Naqah pungu da. Oh, si talang undokay, wa, si biyax. Undo, tmalang mi Nihon. Tmalang. Undokay. Undokay Nihon ga? Mbiyax su bi tmalang sa isu bu. Manu, icibang ka Apay. Apay ima? Apay Lulung. Apay Lulung. Tongse mu i. Oh, Nabanday kiya ga? Oh. Tongse mu. 許桂枝 hangan niya. Hay, icibang kiya. Oh. Kiya ka do musa Nanto yami. Yaku ka nibang ami. Isu ka nibang? Nibang ku diya huwin. Ini bsla ya Apay ya? Ini bsla. Ya ka hiya tmalang. Hayay hiya. Hayay tmalang, talang niya. Hayay bi. Ini saya kan hari ya. Han, thayak. Ini bsla. Ya, wada ya kana biyax su da. Ke biyax mami. Ini bsla, hayay bi tmalang. Yompang ya, Yompang yaku. Yompang? Yompang kana yami. Oh, nu ga, Sakura ga? Alang nami ya, Yompang. Oh, kndadax hi Sakura uri ya? Ima, Apay? Apay. Oh. Manu ki, tna alang. Tna alang? Iyo, Yompang uri. Oh. Uka na ngalan tmalang yami. Ima musa Nanto da yami. Senso da. Oh. Luna musa Nanto do senso da? Ay, senso da. Nansay su ga senso bu? 13。 13歳？ Mbiyax senso Telu ni. Telu ni ga? Mbiyax ka Nihon uri, ini baka. Ini baka ka Nihon? Haba ku diya ami. Nihon ga? Uxay, Telu ni. Telu ni ga? Haba ku diya. Uxay ita seejiq bi naw ga? Kkiya ka na ita sa ka, tuhuy dami dhiya. Oh. Tuhuy Telu da ga? Telu mu yami siya ga? Msupu kiya. Oh, msupu musa smbuc Nihon ga? Iya. Iya. Uxay wana ita seejiq bi naw smbuc Nihon? Ini o, sun kana ka seejiq. Sun kana seejiq? Sun kana. Ini baka, ini baka ka ya. Mbiyax kiya Nihon. Uxay Telu mbiyax. Nihon dami mbiyax. Nihon. Aga pusa doku dami dhiya. Nduwa, nduwa. Pusa doku sami dhiya suxan. Naka bi mbiyax uri siya ka. Maran siya ka amani. Mbiyax senso siya ka. Mbiyax senso han. Nti ko uka ka bali. Uka ka bali tami. Ang asa quri niya mu. Mbiyax ka, mkda ka senso quri, disun quri niya, wala msija. Matas bitaq yoninsi bu? Yoninsi. Inu, gako Nihon ga? Ga inu gako namu suxan? O, Nihang, daya Nihang, Nihang. Daya inu? Nihang alang ska, ska. Alang ska Sakura ya? Ska bi, kiga uwa alang ani. Daya Nihang kiya, Nihang. Oh, na ini pana? Ipan ka ga kiya, ipan ka ga mi. Kiya ka nihang. Dai sampang ka i. Niqan pai cuso kiya? Uxay. Kiya hay, ni hari. Oh, dai sampang kiya? Yonpang kiya mi da. Oh, yonpang kiya mahmi. Oh, dai nipang hiya ka hanu gako. Ya ka. Oh. Ya ka, da si obah susa gako nami. Hbaraw kiya, hbaraw seejiq suxan. Hbaraw nami o. Hbaraw. Niqan lukus namu gako bu? Muway. Muway. Pnkingal bale o. Pnkingal bale? Mhlaq da uka da. Mhlaq da uka da? Mqrinu tama Nihon. Oh, mqrinu tu Nihon. Ayun, uka da uka. Tminun nanaq yami. Tminun ubung a. Oh, tminun ubung. Gaga sinmu yucumi sa. Yucumi han. Hsluku sun tmalu, skaya sura lukus nami. Ruahan nami. Bilbil tmalang. Uka pansu. Mas bisa siqa ki deke. Iya, siqa. Ini hari uka naqah hari lnglungan ke suxan hini. Uka. Ana shuya su truwa kana ke sneku taw. Ini lungi ke. Yu tu taru lung sana ta haya ina sakura. Biya tmalang. Lung sana ta do senso da. Bu, tminun sa sahmi isu suxan? Tminun nami ubung. Oh. Asu rmngaw suxan o, nsa su bbari ztan sa sahmi isu. Rmngaw su snduray. Tninun ke pala. Pala kiya? Kingal 400. Kingal o 400 han? 400. Oh. Paru pila kiya o? Paru kiya 400. Oh. Ichini. Samay tama. Oh, samay tama su. Tiga. Oh, tama su ga? Oh. Apa da? Oh, oh, oh. Kmsa namu musa ztan bu? Ha? Kmsa namu musa ztan? Mksa mi. Oh, kndax namu inu mksa? Mnami. Pakay ko ina da. Paran. Paran. Paran kiya ga miyah nami dulu. Miyah nami dulu. Wana ngaya dulu. Oh, kndax namu inu ka papa nu dulu? Ni papa dulu ang kiya ni. Ha? Mksa mreka rok kiya. Musa ztan mksa? Piya tuki kida? Uy, nakita to kami, tayak. Musa mksa karawak sai ya. Mahdu karawak sai da ko na, nang nami ka, briun nami ka, nade ma tninun da. Oh. Manu iro ni ke tninun su suxan? Uga namu klara na bisa. Naka hangan niya, bu? Pala paru. Pala paru. Mi tninun sa, smari lukus sa. Sa iro gara lukus sa. Rakaw lukus sa? Nuqih uri kiya? Nuqih kana. Qehu da me, suya nami am. Ka tuya nami, madu tengi ada dosun nami de. Ukuran kelang kana me de. Rngagun su do ptasun nami hmi abay ta musa matas. Kining niya. Ya. Dos, qeqehun aum. Qeqehun. Qeqehun mi qeqehun baga. Bukun ni do tgiyaun da nami. Tgiyaun. Sungaya. Tgiyaun sungaya. Kega. Sidu meme dosun da. Dosun bbaraw da. Yaka hpuyun nami da. Yaka hpuyun nami. Sana mrbu slaq qalux da. Oh, lbung slaq qalux? Niqan qalux slaq. Oh. Keda sama mahun mi. Kega. Sana bubaw da bubaw. Bbagun nami kega. Bbagun. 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 Kega malu bbagun nami. So nini ga? Siya pa so sini? Oh, oh. Kini kega. Hdagun ya ang. Hdagun ya. Ya juga. Mega. Ya rubu slaq ka da. Slaq qalux. Oh. Niqan qalux slaq sisiya. Oh, slaq manu ke kiya, slaq payay? Ko. Slaq nanaq niqan slaq dere ka. Oh. Ya, lbung ya. Lbung kika qalux do ika sana mi mahu da. Sa mahu duri? Ini kangan lo. Oh, ini kangan? Ini. Malu mi kika sa bubara da. Bubara da sa bbaraw da. Ya ka. Qrun nama ka. Oh, qrun saga. Nama da. Oh. Ubu uda ni aki, bisa karo lbung slaq qrun. Piya nici. Piya jiyax bu? Bugun. Ebe kdaha, kdaha hari. Kdaha hari bugan ege ka. Bahu ini kangan da nami. Ngkari ku nami. Oh. Ga namu rbugan hiya o saun namu qmita, saun namu qmita han. Ini smita. Klaun namu nanaq han? Klaun namu ka sa uxe kangan da. Oh. Kiya ka mada kiya do isan mahu da. Oh. Ini kangan da. Kiya ka sama smalu i soqrun da. Oh. So icinen o piya tnunan su bu pala? Piya ya, aku lu sama ni cigetang. Uka saya mu. Dia kalau saya. Piya icinen tnunan su? Alam da mari uka nak alam ya. Piya da. Niqan rima hari. 400 kingal na. 400 wai pila na sbun tama mu. Icinen o ya niqan rima tnunan su pala? Uxe, uxe rima o. Ilu wada i spat hari. Oh, spat hari. Spat o. Samari do. 120塊. Kingal kbkuy. Piya da briun mu sipaah ngari uri. Ini ku sa karaoke siya. Yaku ni kami.